Мон егит нылаш Вероника. Мон егит пияш Пушкин. Ми егитэсь, ми задоресь, ми котькытчы но нырмес чуртнаськом. Егит вакыт со сыӵе дыр, куке тон вамышъяськод улонэтӥ сэзь но капчи мылкыдын, номырлэсь но кышкатэк. Азьлань, егитъёслэн улон яркыт. Мон егит. Мон егит. Мон егит. Любой металл готовится перед тем, как сделать изделие. То есть нужно толщину определённую. Всё это прокатывается через вальцы специальные. Затем мы рисуем эскиз. Но я тоже... Так, вот у меня несколько эскизов разных. Ага, красиво. Вот. Сначала это я хотела подвеску, знаешь, сделать. Потом подумала, что это уже лишнее, вот эти все лапки. Вот будем такой лаконичный, современный браслет делать. Ювелир Настя Жукова. Дышетоз со лэсьтыны поскес. Кыӵе мынам пӧрмоз поскесэ, адӟомы, нош эскизъя учкыны луэ. Чеберъянмы чылкак удмурт вашкала арбери кадь. Со понна ачим но киям кутыло та инструментъёсты. Тани соос, вашкалаосмылэн кылем чеберманъёссы. Учкыса паймоно, нош кие кутыса абдрано. Макем быгатыса быдэстэмын соос. Туннэ нуналозь ас туссэс ыштэмын чик но ӧвӧл. Вот это самая яркая находка, это Концовский могильник, то есть период Средневековья. Эти шумящие подвески, они разнообразны. А почему именно шумящие? Ну, потому что они издают характерный шум, звон, ну, скажем, на удмуртском языке шыльтыртӥсь, жингыртӥсь чеберъянъёс. И ещё вот такое женское яркое украшение — это накосники. То есть вот тоже издаёт шум при ходьбе, ну, скажем, и при ветре, ну, надевалась поверх косы, заплетённой волос. Чеберман арбериослэн куаразы бадӟым кужым вае. Вашкалаослэн верамзыя, со куара урод лулъёсты улля. Кылсярысь, сюан дыръя выль кенлэн чыртыяз гинэ ӧвӧл, йыр котыраз, дэрем бордаз ошылэмын весьёс, манетъёс. Праздникъёс дыръя эктыку, чебер куара сётэм сяна, чеберманъёс син уськытэмлэсь юртто, кышкыт кужымез улляло. Вот теперь от этого отверстия нужно допилиться вот до этого угла и вернуться обратно. Поскесэ этно луоз, туала но вашкала шӧмын пыӵатэмын. Вашкалаос сямен ик ыргонлэсь быдэстом, нош ужамы кутом туала технологиосты. Сапфир, алмаз, фианит. Ма верало та кылъёс тӥледлы? Шонер. Дуно изъёс, кудъёсыз кутӥсько чеберманъёсы. Веранэз ӧвӧл, нылъёс ярато бриллиантъёсты. Вашкала вакытэ изъёсты шедьтыны туж секыт вал. Соин соосты вайылӥзы мукет кунъёсысь. С соседними территориями, народами, конечно, они контактировали по речным этим транспортным артериям. И вот путём обмена. Вот янтарные вставки, встречаются сердоликовые, ну и вот просто стеклянные. Опять же, стекло — это тоже импортные категории товара, потому что вот бусы те же самые, местные мастера не знали технологии изготовления, они только обработкой вот цветных металлов занимались. Настя ювелирлэн ужезлы одӥг ар гинэ ӧз дышетскы. Нырысь гравёрлэсь ужзэ эскериз, бӧрысь ини университетын тодон-валанъёссэ будэтӥз. Отын ик дышиз металлъёсын ужаны. Тани та чеберман арбериос — ваньмыз Настялэн киыныз быдэстэмын. Удмурт шӧмо. Макем быгатыса, кожалод, песянайёсмылэн кылем арбери. Нош зэмзэ ке, туала мастерен быдэстэмын. То есть я погрузилась и начала изучать эти все символы. Оказалось, что там всё не просто так. Вот если бы, допустим, вы встретили женщину тех времён, и они сказали: «Почему у тебя висят именно такие серёжки на ушах? Какой именно это оберег?» Я бы сказала: «Это просто украшение». Так. Да. Туала вакытэ тани асьмеос егитъёсты адӟиськом, чеберман арбериосты нулло киосазы но, пельёсазы но, гогызэс но пасяло, нырзэс но пасяло. Вашкала вакытэ но удмурт калык таӵе амалэн ик чеберман арбериосты нуллӥз. Соосты дӥсяллязы гадь вылэ гинэ ӧвӧл, озьы ик киосазы но, кымес вылын но сое дӥсялляськиз, пельёсазы но вал, дыр, ыгыоссы. Ваньмыз та чеберман арбериос интыяськемын вал арбериын, кудӥз нимаське сандык. Туала вакытын сое но пумитаны луэ на. Ну, тани, эшъёс, милям пӧрмиз тӥни таӵе питрес арберимы, чеберман арберимы. Учкелэ, со кыӵе милям аспӧртэмлыко, таӵеез нокинлэн но уз лу. Так, вот мы по тому же принципу приготовили наш оберег, символ. Ого. Чеберисто. А почему цвет разный? Это тоже медь? Это другой металл. А. Это латунь. Латунь. Более твёрдый. Всё, теперь пойдём паять. Паять ещё? Да. Это... О, ну, интересно. Чеберман арбериосты лэсьтыку удмурт калык ужаз кутӥз пӧртэм материалъёс. Ну, валтӥсез соос пӧлысь луо нырысь ик ыргон, собере азвесь, ну, тужгес но дуноен лыдъяське вал зарни. Тани та витринаысь адӟыны луэ, макем быгатыса но макем тыршыса лэсьтэмын та чеберман арбериос. Ну, тросэз шедьтэм чеберман арбериос пӧлысь ас киын гинэ ик лэсьтэмын ӧвӧл, соос ваемын кунгож сьӧрысь, малы ке шуоно, асьме палъёсы вал вузкарисьёс, озьы ик асьмелэн но калыкмы келя вал кунгож сьӧры кыӵе ке но арбериоссэ, ну, кыӵе арбериос, ну, нырысь ик со луоз ку, коньы ку, эшшо мар отын, ну, пӧртэм куосты. Отчы келяло вал ку, нош отысь ваё вал чеберман арбериосты. Тани та витринаысь адӟыны луэ, кытысь соос ваемын, со Египет, Азия, озьы ик тани Византия вань, ну, может, отын но, Египетын, Азиын но вань дыр кыӵе ке но чеберман арбериос, кудъёсыз гожтэмын Удмуртия шуыса. Табере ми асьмелэсь кужымез ог-огзы борды думом яке ляком. Ваньмыз со луоз тылын, соин эскерысагес ужано. Кин тодэ, оло, мае ке сутод но. Я первый раз, когда паяла, опалила себе ресницы с бровями, так что... Так что да. Лучше смотреть. Да. Пусмы лякемын, сое вуэ куштоно. Та пужы ӵӧжез возьматэ. Вашкалаосмылэн мадёсъя ӵӧж быдэс музъемез возиз. Таӵе пужыос пумиськылӥзы удмурт дэремъёсын. Лимонная кислота ву, татын милям чеберман арберимы али аслэсьтыз буёлзэ воштоз. Та пеймыт вал, со али люгытгес, чебергес луоз. Туннэ нуналлы ювелирлэн ужез азинске. Али лэсьтыны быгато соос ваньзэ, мае уг луы вал азьвыл. Синзэ кыньыса вераны быгатоз, кыӵе кияз металл. Уг, ачим сярысь уг вераськы. Тодматске. Алексей Обухов. Ижкарысь со одӥгез тужгес но ӟеч ювелир. Котыраз дуно изъёс, зарни, азвесь. Кызьы ужед уз кельшы? Знаете, вот ювелиры делятся на различные категории. Категорий ювелиров на сегодняшний день очень много. Если раньше ювелиром считался человек, который умеет делать всё, на сегодня мы стараемся делать таким образом, чтобы каждый ювелир отвечал за свою специфику работы. То есть есть конкретно закрепщик камней. Ну, каждый должен заниматься своим делом. И если у этого человека получается лучше крепить камни, он крепит камни. Другой человек может быть ювелиром-монтировщиком. Он собирает изделия, следующий там может быть гравёр-ювелир. Туннэ воштӥськемын ваньмыз: ужан тирлыкъёс, металлъёсты поттон амалъёс. Но одӥгез кылемын: азьвыл вакытэ ик Уралысь мастеръёсты тужгес но ӟеч ювелиръёсын лыдъязы. Али но озьы ик. Екатеринбург — Россия ювелиръёслэн шоркарзы. Ӵапак отын ик дуно металлъёслы пус, проба пукто. Тани мынам киям дась ини питыресмы. Теперь нам надо её отполировать. Отполировать. Милям поскесмы зарни ӧвӧл ке но, туж дуно луоз. Со ас киын быдэстэмын, пӧсяса, вань сюлэмез сётыса. Ну всё, милям тани чеберман арберимы дась, шуыны луоз. Табере солы кулэ милемлы татчы лэсьтыны сыӵе думет гинэ. Яке эшшо маке но кулэ на. Что ещё сейчас надо сделать? Так, ну, нужно продеть колечки. Ага, отверстие. Колечки надо нам сейчас. Да. То есть вот уже подбираем, да, соответственно, соразмерно. Тани кыӵе туала ювелирлэн ужан ӝӧкез. Туала ювелиръёс ужазы куто лазерез но. Со ужез трослы капчиятэ. Дуно изъёсты бырттыны, мылкыд каремзыя зундэсъёс, пельугыос лэсьтыны. Ваньзэ тае быгатэ Алексей Обухов. Микроскоп, цель его — закрепка камней. При помощи вот этого инструмента ювелир крепит камни. Если на сегодняшний день ювелир не имеет этого инструмента, то его закрепка будет однозначно некачественной. И если мы посмотрим в этот микроскоп и посмотрим, скажем, изделия, ну, которые были изготовлены 20 лет назад, и камни закреплены в то же время, то мы же можем увидеть, что закрепка на сегодняшний день значительно отличается. Туннэ уже тросгес кутӥськись металл — со зарни. Сое басьтыку туж чакласьконо. Кин тодэ, оло, зэмлыко зарни ӧвӧл. Соин учке, пробаез умой мед адӟиськоз. Зарни — секыт металл. Ну вот, эшъёс, тани милям пӧрмиз таӵе туж чебер браслет, сыӵе аспӧртэмлыко. Нокинлэн но таӵе браслетэз дунне вылын ӧвӧл, со только мынам гинэ. Озьыен, мыным туж туннэ удалтӥз. Туж чебер но аспӧртэмлыко, кемалы, табере мед, мон малпасько, та браслет монэ табере чеберман арбери гинэ уз луы, со монэ утёз но шуса малпасько. Ювелирлэсь ужзэ азьло сямен ик али но гажало но дунъяло. Аръёс ортчыса та ӧнер ноку но уз быры. Уго адями яратэ зарнилэсь, азвесьлэсь чеберман арбериосты. Чеберъяське но чеберъяськоз. Дӥсялэ вылады чеберман арбериосты, соос улонэз яркытгес каро.